Ja'? Ey, tamo ko ba. Ma la sk'oponot bani. Ja'? Ma la sk'oponot bani. Vo'ot a. Jun. K'usi ta jk'an vo'ot mo kolpe k'ot ta k'opon sa bal sani. Aja, vo'ot ali, vo'ot me lote. Vu'un? A, melel. A te es que ta jk'opon li jun mukile, pero es que ja' me komem li celulare, ja' la stak' li vixil ne. A, pe ja' mu jk'an ti chaba ta k'opone yu'un mu'yuk lek. Te laj kalbe xi ali june, ich'o la celulare xkut laj kalbe, je xu' cha'e xkut laj kalbe, te chik'opoj ta lobom xkut laj kalbe. Ali mukile? Je', ja' laj kalbe volje. Ja' mu jk'an, ja' mal sakal, mu jk'an ma xak'oponon ta li vixil stuke. A, mu'yuk ne, pero este jun no'ox un. Eso, jun no'ox, ne jun no'ox. También li hermana, tú no pa va di ka de mu stak', chak'opon vix, xak'opon mukil, también so kon don kotik ko. Jech ono'ox, jech ono'ox ma lo je. Jech, mu'yuk lek te. Mi jun bu k'ot asati, mi jun o mu stak' ma ti xcha'bal xak'opone. Jech taj ne, pero jun no'ox ta jk'opon, ja' ono'ox li mukile. Pero mi chak'opon? Jech, ta jk'opon che'e. Ta k'opon mukile mu paxkul. Ole tu oye. A, ta jmala. Chamala? Jmala. Pe k'usi chak'opon no'ox to ti li' oye? A, te oy? Li' ta kutara papi. Li'. Li' oye, mu xk'ot o yaluk ma ti chamala k'opon suk tebe. A, jech ono'ox taje. Xu' xamanun. Li vo'ot. A, este, k'usi, este, melel mu xakojtikin, este, pero yu'un, este, k'opon jba vechik atse'be, te'un xki. Ji', te chital, te chital ta na. Ana ta ja' yal k'usi la yal k'usi xchi'il pues me ana jun ya k'oponel, lek oy un la chopol ta k'usi ya k'oponel. No, te jun no'ox, jun no'ox. Amal buch'u jun kan ta k'an bolen. Ja' mukil na, mukil. A, bueno. Lek oy cha'e, pero ja' no ta jk'an la xal k'usi ora chatal un. Está, pero ya mu'yuk fijo lek, lek al 15 día o 20 día k'uxi, pe te chik'opoj tal. Pe seguro chatal? Je', chital. Mi oy atot ame', kuxul to atot, ¿no? Ali ch'abal xa ma jtote, pero ja' xa ma jme'e. Mi oy abankiltak, oy to xa? Oy ne, oy ne, oy ne. Oy ne. Pero ik'o tal, ik'o tal ta mo mi cha xu' junuk abankil para que. Jech ono'ox lek, te chik'opoj tal mi chital xa. Tana chik'opoj tal. Lek oy cha'e, mi xu' jk'opon beluk? Lek oy, k'opon. Bueno. Ey. Bueno. Ali, ¿qué pasa? Avas. A, lek oyot? Lek. Melel? Melel. K'ucha'al la ilin volje ne? Ja'? K'ucha'al la ilin volje ne? Skoj la avalbe ta mi xak'anot avix ta vix to. A, pe la xi jk'opon ti la xi, vo'ot no'ox jk'anot chkil ne. Xu' mo. ¿Quién sabe? Ja'? ¿Quién sabe? A, pero quién sabe, ja' jech jk'ane, pero oy bu xilo'ilaj lek cha'e, chital cha'e, mi tal este lo'ilajkutik lek xu'. Kutik lo'ilajkutik ori tal. A, pero mu skola lek, es como mu skola ma chik to celulare. Skola. Mu skola, pe k'usi chava'i vo'ot ne? K'usi chava'i? K'usi chka'i? No'ox jk'anot chkil ne. Je'. Ja'? Melel a? Je'. Pero te jk'opon no tel cha'e, te chital. K'usi ora? Mu jna' chkale, pe te jk'opon no talun xu'. Sale cha'e ma ili no. Ja'? Chava'i lek chkale. Chavat avo'onton? Chkat ko'onton. Lek oyot? Lek. Ay, ti mi xik' me batikon. Ja'? Ay, tamo ko ba. Ma la sk'oponot bani.